Halo kawal, kawal. Hatali. Biarlah. Ada anu cetak. Tinggal dia. Amun anu, umur sekat. Kamu apa sih? Ye, kupas. Ye. Sedang tuh. Bebas. Kamu deh. Kamu ngusut, nah. Nah. Ya, kurang ela, ela tau kupak masuk ke. Ela ngamui ke. Ayo. Anu, dia tahu anu. Anu dikau nah. Nah. Dia mangat tepuran etek aja kan kau. Iya, iya, iya. Mapak, mapak. Anu peda, anu pare kiri. Kas pepo ya, Kak? Apa kayu ini? Udah, kan, apa kayu? Ya, aku coba lo lah. Itu tahun terakhir kah? Yang pertama. Tidak tahu atau mengubah. Mungkin isut deh. Terakhir nih kau. Itu biasa lah. Nah, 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 hunjun. Hah? Ayo, dua. Dua, dua. Karen netek ah. Karen netek ah. Ya, tapi karen anu malah gantung daripada manjang itu. Pohon kita. Barang susah kabit kare baju dulu. Terus, prinsipnya. Kembali dulu. Yuk, tame, tame, nah, tame, yuk. Satu ada yang jauh. Leka anu, sepatu. Leka kau sepatu. Telepon kalian mau. Amon kilau kuat kalian mau perintah ini, jatuh lu nomor.